Залын уна отир: видзӧтіссез, йӧктіссез и сьыліссез. Белоевскӧй культура керкуын мунӧ вежалунся мероприятие. Культурнӧй учреждение понда эта привычнӧй удж, организуйтісӧ челядьлісь тулысся фестиваль. Дзир чулӧтчӧ сія этна стенаэзын медбӧрьяись. Здание очень старое, в аварийном оно находится состоянии, и у нас очень большой перечень предписаний по пожарной безопасности. Поэтому где-то в начале мая решается вопрос по закрытию нашего учреждения на проведение капитальных ремонтных работ по устранению вот этих предписаний. Строитісӧ этӧ культура керкусӧ Белоевоын 59-ӧт годӧ. Сія кадсянь здание бура важмис. Ӧні татӧн корсьӧ ыджыт ремонт. Пожарнӧй безопасность ладорсянь культура керку некыдз оз соответствуйт колана нормаэзлӧ. Сійӧн требованнё аркмис ӧтік: надзорнӧй органнэз корӧны пӧднавны. Они не требуют закрыть, они требуют провести работы, выполнить все пункты предписаний на выполнение вот этих нарушений, устранение нарушений. Но та сумма, которая на сегодняшний день из местного бюджета в размере 500 тысяч заложена, она недостаточна на выполнение всех пунктов предписаний. Местнӧй бюджетлӧн деньга вылӧ быдӧс уджсӧ керны татӧн оз вермӧ. Эд эта не дзир умӧль проводка, но и пӧліньтчӧм потолок да джоджжез, осьтаэза стенаэз и симӧм трубаэз, и нельки гор, кӧда татӧн не лонтӧм, а зданиесӧ видзӧм понда, мед эз усь да эз дойд. У нас на сегодняшний день территория поселения, на самом деле она большая, порядка 5665 человек проживают, и, естественно, вопрос культуры очень стоит остро. Сійӧн отсӧт видзчисьӧны крайсянь. Ӧні уджаліссес гижисӧ губернаторлӧ письмо. Эд зданиелӧн судьба и культурнӧй деятельность тӧждӧтӧ унаӧс. 14 специалист, 11 коллектив и эшӧ уна творческӧй отир кольччасӧ немтӧг, ежели оз отсалӧ. Нія велалісӧ ни дорйыны округлісь ним быдкодь краевӧй и всероссийскӧй фестиваллез, конкурссэз вылын. Босьтӧм заслугаэз и победаэз оз тӧдӧ пом. Эта клубным сетӧ ӧддьӧн уна отирысвӧ, понимаете? Ӧддьӧн уна нуӧтӧны мероприятиеэз. Всякӧйӧсь, всякӧй мероприятиеэз чуӧтӧны. Эта мероприятиеэзвӧ воктӧ отир. А сейчас, если пӧднаасӧ клубсӧ, кытчӧ народысвӧ мунны, кытӧн чуӧтны любӧй мероприятие? Ме ӧддьӧн бы хотела, чтобы миян селоын всё ж таки вӧи гажа ыджыт здание клубысвӧн. Но ӧддьӧн надейтча, что всё ж таки мӧдік годас строительствоыс виль клубыслӧн пондӧтчас. Кытчӧдз вильсӧ строитны эз лӧсьӧтчӧ, уджавны культура керкуись специалисттэз вуджасӧ челядь садлӧн важ зданиеӧ. Надеждаӧн, что матын кадӧ мый-нибудь вежсяс. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.